Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama fakauike ko ia, Fafangu ʻo Saione, ʻoku mau ʻi heni ke fakahoko atu e polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he fiefia foki ke talitali lelei kimoutolu e kāinga, pea fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki homou ngaahi ʻapi na, lava ke mou mamata mai, pe ko e ʻuhinga ʻoku ke mamata mai ai ki he polokalama ni, ʻoku ʻoatu ai e talitali loto māfana kiate kimoutolu, mo e fakatauange pē ʻoku fai tokonia kimoutolu ke lava ke tau kau fakataha, pea mo mahino e ngaahi polokalama ko eni ʻoku mau fakahoko atu mei he Fafangu ʻo Saione. ʻI heʻene pehē ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi heni ʻa e Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, pea pehē foki kia Misi Pane, ʻoku mau kau fakataha heni ʻi he ʻaho ni, ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou talitali lelei kimoua e Faifekau kae ʻumaʻā Misi Pane ki he polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fēfē hake Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia ʻi ʻAositelēlia na, ka ʻoku fēfē hake e ngāue hena pea mo e fāmili? ʻOku mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ko ʻene fakahoko lelei ʻi he ʻea ʻa e polokalama angamaheni ko ia, tau fakalele ʻi he letiō. Ko e uike kuo ʻosi pē ʻe Solo naʻe lava atu koeʻuhi ko e kiʻi talitali ko ia ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 7, Ko ia. ʻa Paula Piveni Piukala ʻo fai ha kiʻi failotu kamata ʻa ʻenau polokalama. Naʻe lava lelei ia ʻi he uike ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻe Solo, ko e fonua ni he ʻaho ni ʻoku ʻilonga ʻi he pongipongi ni. Naʻa ta polokalama he uike kuo ʻosi, naʻa ku fakamanatu atu ʻa e ʻea e fonua ni ʻoku mau nofonofo pē ʻi he 38, 39, 40. Ko ia. Pea ʻi he aʻu mai ko ē ki he uike ni, mau tō ʻaupito ki lalo ʻo ʻi he limiti pē ʻi he 27, 28. Pea ʻoku ʻea lelei, fio mokomoko pē ʻea e fonua. Ko ia. Ko e tuʻu ia ʻa e ʻea ʻo e fonua ni ʻi he pongipongi ni. ʻUla lelei pē, ka ʻoku mahino pē ʻa e ʻea ʻoku kiʻi mokomoko ʻaupito ʻa e pongipongi ni. Ko e fāmili ʻoku mau kei naʻe toki fai ʻa e fakalōloa ʻi he Falaite uike kuo ʻosi. Pea ko ia naʻa mau toe fakalōloa ki he ʻaho 9 ʻo ʻEpeleli. ʻA ia ʻoku mahino eni Solo, te mau maʻu e pekia ʻo e taʻu ni. Fakamanatu e pekia he hōtele. ʻA e tuku pē, pe ko e hā pē fāliunga e fononga, tau tali pē mo e lotu fakafetaʻi. Mālō Solo, kau fakafoki atu. Moʻoni lahi ʻaupito, ē, Faifekau, ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa kuo ke fai, ʻamanaki ke u afe kia Pane, ka Misi Pane ka ko e ʻuhinga ʻoku toe kiʻi mate mai ʻene telefoni, ka te u toki foki ki ai haʻane lava ke hū mai ki loto, ke ta kau fakataha. Ka fekauʻaki pea mo e fai lotu ko ē naʻa ke fakahoko ʻi he weekend ni, ʻi Senē na pē, ʻi he talitali ko ia e fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7. Ko e meʻa foki ki ai ʻoku fakakaukau e Faifekau hangē ko ē naʻa ke fakamatala ki ai ʻi he polokalama ʻi hena. Ko e meʻa foki ki ai ʻoku fakakaukau ko ʻeku manatu, ko e foki maʻu pē ʻeku manatu ki hoʻo taimi ko ē naʻa ke fakahā ai e visone. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻa ke fakahā ai e visone, hā mai ko e hū ʻa Piveni ki Fale Alea. Pea manatuʻi naʻe ʻosi foki e fakahā e visone ia, fai e fili Nōvema naʻe ʻikai ke pehē ia. Naʻe ʻikai ke hū ia ki Fale Alea, ʻosi ia ko ē hono fakahā e visone, talamai ko ē naʻe fakahā ko ē he polokalama. Pea naʻe ʻikai ke fili ia ʻe he kakai ʻa e fakafofonga ʻi he foʻi taimi ko ia ʻi Nōvema. Pea naʻa tau pehē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he visone, pea mo e fakakaukau, ka naʻe mahino pē foki he faʻa polokalama naʻa ta fakahoko. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahā ʻe he Laumālie, kuo pau pē ke ʻi ai e founga te ne fakahā mai ʻaki ke mahino ki he kakai, ki he kakai. Pea fai foki e fili ki mui, ʻo lava ko ē ʻo hū ai, pea toki fakamoʻoni ai. Pea ko ʻeku ʻiloʻi, ko e takai atu ko eni fakafofonga he ne meʻa atu ko ena ki ʻAositelēlia na, ko ʻene toki fesiofaki ia pea mo e visone, mo ko ena ke fakahoko e visone. Ko ʻene fakahoko ia, ko ʻene kakato ia ʻa e sēkolo ko ē e visone na. Ala mai, ʻoku ke aʻu ki ai, ʻo fakahoko lotu ʻi heʻene ʻaʻahi atu ki hena. Ko e fakafofonga eni naʻa ke fakamatala ki ai he visone, ko e kakato e sēkolo. ʻE Faifekau, ē? Ko ia, ē Solo, ko e tokotaha loto manatu koe. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga, ē Solo. ʻOku mālie foki Solo, kapau te ta hanga fakamaʻopoʻopo mai ʻa e foʻi lea ko ē ki he visone. Naʻe tala foki ʻa e ʻaho 15 ʻo Nōvema, pea toki fai fili he ʻaho 19. ʻI he taimi 9:45 naʻa ku fakamanatu atu pē foki ko e foʻi tō pē ia mo e ʻaho. Kau mamata kuo hū mai ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 7, ʻo pehē mai kiate au, ko e hā ʻa e fekau te u ʻalu mo ia ki he fale. Naʻa ku ʻilo ʻe au ai Solo, ʻe ʻi ai ʻa e fakatanga lahi ia ki ai. He naʻe ʻikai ke ʻomai e foʻi fekau ia ʻo maama mai, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fai meʻa pau. Fakatokangaʻi e foʻi fekau, ko e hā e fekau te u ʻalu mo ia ki he fale, ngata pē ia he fale. Ko e kakato ʻa e foʻi visone ia, ko e hā e fekau, ko e hā e fekau te u ʻalu mo ia ki he Fale Alea. Naʻe ʻikai ko e Fale Alea, kae pehē pē ʻe he fekau, fekau te u ʻalu mo ia ki he fale. Mahino ngā ʻoku ʻi ai e fuʻu fakatanga lahi. Sai, ʻosi e fili he ʻaho 18, tō ʻa e fakafofonga. Tō e fakafofonga. Lolotonga e tō ʻa e fakafofonga, naʻe ʻikai mahalo ko Pane ʻoku longoaʻa mai he polokalama. ʻE Solo. Pea tō e fakafofonga. Ko e taimi ko ē naʻe tō e fakahā naʻe pehē, he ʻoku ʻikai fakaʻotua e fili. Ka naʻa ku talitali au ki he taimi ko ē ʻe fakamahino ai e hū ki. Ka kuo pau, kuo ʻosi tala he visone ia, ʻe ʻalu ia ki Fale Alea. ʻOsi ko e tala e foʻi fekau, ʻoku ʻikai fakaʻotua e fili. Naʻe ʻikai ke ta tangata tau ai. Pea ta tau mai ʻoku ʻi ai ha ta mafai. Pea ta lele ta polokalama tau atu. He taimi ko ē naʻa nau toe hū ai, ʻo toe fai e foʻi fakahū ki Fale Hopo, fai ai mo veuveu, toe fai e fili siʻi. Naʻe fakapapauʻi mai he fili siʻi, ʻe hū heni ʻa Piveni. ʻE hū heni ʻa Piveni. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi naʻa ku fakahā ki muʻa, toe ʻaho ʻe taha pea tala e ola, pea naʻa ku ʻosi tala ʻe au he ta polokalama, tau fakafetaʻi ʻi he tali lotu kuo fai. Pea ʻosi ko ia, pea hū ʻa Piveni. ʻE Solo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi meʻa ʻa e laumālie ʻe taʻemanatuʻi ʻe he laumālie. Pea ʻikai tukuange ʻe he laumālie ke ikuna e tēvolo ʻi haʻane foʻi tuʻutuʻuni te ne fai. ʻE Solo, pe ʻoku ou fakaofiofi atu e talanoa ʻi hoʻo fehuʻi pe ʻikai? ʻIkai, moʻoni ʻaupito e faifekau ka ko e, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e kakato ia e ngaahi, ʻa e fakakaukau e meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e ʻuhinga pē foki ʻe toe foki ki ai, ko e meʻa ia naʻe totonu ia naʻe hoko he naʻa ta ʻiloʻi he polokalama. Pea ʻoku ʻiloʻi pē ia he kakai te nau foki pē nautolu ki he ngaahi foʻi tepi ko ia, ngaahi foʻi vitiō ko ia, he ngaahi foʻi polokalama ko ia, ʻo fanongo ai. ʻE ta mani ko ha ta talanoa, naʻa ta talanoa pē he polokalama, ki he ngaahi meʻa naʻe fakahoko he visone, ko ʻoku ʻomai ʻaku ke toe fakamanatu ʻi he polokalama ni ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e visone naʻe fai ki ai e talanoa, ē? ʻE Solo, naʻa ku fakahā pē he ʻaho ko ia, Sāpate, ko e meʻa naʻa ku kamata ke ku lea. Naʻa ku mamata fakalaumālie he ʻaho 15 ʻo Nōvema 2021 ʻi he taimi 9:45. Ko e mamata fakalaumālie. ʻUhinga ia ki he visone. Ko e ʻaho ni, kuo mamata fakamatelie ki he sino fakapoponga. Ko e matoki fetaulaki eni. ʻIo, ʻio. Mai, ʻaupito pea ko e tafaʻaki ʻe taha foki. ʻOku ʻikai ko e visone pē ia naʻe fai ki ai e talanoa e polokalama ʻa Fafangu ʻo Saione. Lahi ʻaupito ngaahi visone ʻe lava pē kakai ʻo foki ki ai kuo ʻosi lava fakamoʻoniʻi. ʻOku ou kei manatu pē foki au ia ʻe faifekau ki he taimi naʻa tau talanoa ai ki he visone ʻi he ʻaho 31 ko ia ʻo Tīsema, he malanga fakaʻosi taʻu ko ia ʻaho 31 ʻo Tīsema. ʻE tau talanoa ko ia he 2021, ʻo mou fakahā mai ko e ko ai visone ko e ʻe puna e afi, ʻe haʻu e peau kula, mai meʻa ki Tonga. Naʻe ʻikai ke, ko e malanga fakaʻosi taʻu eni ka naʻe ʻikai ke fai ha fuʻu fakakaukau lahi ki ai. Naʻe ʻikai ke teitei ki ha fuʻu taimi lōloa. Sānuali pē hoko ʻa e ngaahi foʻi meʻa lalahi ʻe ua ko ē naʻe fai ki ai ʻa e talanoa. He ko e taimi lahi ʻoku pehē kakai ni faifekau, ko e taimi ko ē ʻoku fai e talanoa visone ʻi he Fafangu ʻo Saione hangē ʻoku fakalifia. Naʻa faifekau ʻoku ʻomai ha foʻi meʻa, ʻoku foʻi visone, ʻoku fakalifia pea tau ʻauha ai, pea ngā pea tau tui ki ai, pea tau ʻauha ai, foʻi visone ko ia. Ka ko e, ka mahuʻinga ʻaupito faifekau e polokalama. ʻOku fiefia pē ʻe Solo, he ko e visone fakamoʻui mo fakafiefia taha ki hota fonua, mo hotau kāinga, ʻa e foʻi heading pē ia e Fafangu ʻo Saione, tau fakatomala, pea tau fakaefuefu, kae foki mai e ʻOtua ʻo fai hono fakakakato ʻene fakamoʻui. He fonua, he fāmili, he siasi. ʻOku ou tui faifekau ʻoku kiʻi palopalema e hū mai ko ē ʻa Misi Pane, ʻoku toutou feinga ka ʻoku ʻi ai e palopalema mahalo pe ko ʻene ʻinitaneti, pe ko ʻene telefoni. Kae kehe ka ta hoko atu muʻa ʻa taua e polokalama, ka toki hū mai pē te u toki foki pē ki ai. Ka ʻoatu muʻa e faingamālie naʻa ta kamataʻi foki, ʻi he uike kuo ʻosi, ʻeta polokalama kuo ʻosi, ʻa e fuakava foʻou. Naʻa ke kiʻi ʻomai e puipuituʻa ʻa e fuakava foʻou ʻo lava ke fai ʻa e kiʻi sio ki ai mei he uike kuo ʻosi. Ka te u ʻoatu ke toki hoko atu muʻa ai ʻi he konga ko ia, ʻi heʻeta polokalama ko eni. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia ʻi he faingamālie kuo ke ʻomai ke hoko atu ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he fuakava foʻou. Pea, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻe Solo ʻi he fuakava foʻou ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa, ko e foʻi lea, ko e fuakava foʻou. Naʻe ngali nai naʻe faʻu ʻa e fuakava foʻou ʻi he lea fakaʻAlamea. Solo, ko e lea ia naʻe kamata ʻaki hono faʻu ʻo e fuakava foʻou. ʻA ia naʻe ngāueʻaki ia ʻe Palesitaine. Ka naʻe ʻikai ke faʻu ha fakamatala ia ki heʻene ngaahi malanga, pe ko ʻene ngaahi ngāue, pe ko ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki ʻi he lea fakaKalisi, pe ko e lea ko ia fakaʻAlamea. ʻI he fuakava foʻou, naʻe ʻikai ko ha lea fakaʻeiʻeiki naʻe ngāueʻaki ʻo kamata ʻaki he fuakava foʻou. Ka ko e faʻahinga lea ko ia, ko e motuʻaʻi lea pē ia naʻe anga ki ai kakai Siu, pea naʻa nau lea tavale ʻaki. ʻO ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he lea taʻefakaʻapaʻapa. ʻA ia ko e ngaahi lea angamaheni fakaʻaho. ʻA ia ko e lea angamaheni fakaʻaho, ʻoku ʻikai ke toe hū ai fakaʻapaʻapa, pe ko e fakaʻeiʻeiki, pe ko hono fakaʻapaʻapaʻi ha ʻuhinga ʻo e motuʻaʻi lea. Kae mālie foki, Solo, koeʻuhi ʻi he taimi ko ē naʻa nau ngāue tavale ʻaki ai e lea ko ia ʻi he kau Siu, naʻe hoko leva ia ko e hangē ia haʻanau foʻi, hangē ia ha foʻi hisitōlia fakaʻaho ʻenau moʻui ʻa e kau Siu. Koeʻuhi he ko e lea pē angamaheni pē ia ʻo e ngāue fakafāmili, fakafonua, fakasōsaieti, fakapuleʻanga. ʻA e lea kotoa pē ʻoku nau tatau pē lea ʻoku fai hala puleʻanga, lea he ngoueʻanga, lea ʻi ʻōseni, lea ʻi māketi, ko e lea tatau pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ai, Solo, naʻe fakaangaanga ʻa e faʻu e fuakava foʻou ʻi he vahaʻa taimi naʻe kei laumālie ai pē ʻa Sīsū ʻi māmani. Fakatokangaʻi ange foʻi tāpuaki. Ko e vave ʻa e aʻu ʻa e kau taulaʻeiki pe ko e kau ʻaposetolo. Aʻu ʻenau fakakaukau, fēfē ke nau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi malanga ʻa Sīsū. Lolotonga ia ko eni ʻoku kei laumālie pē ʻa Sīsū ʻi ʻIsileli. Fēfē ke nau hanga fakamāʻopoʻopo ʻene ngaahi lea, mo ʻene ngaahi fakamatala, mo ʻene ngaahi ngāue, ʻo aʻu foki ʻene fakamoʻui mahaki. Pea nau fakakaukau leva ki ai, ʻoku tonu ia. Pea nau kamata leva ʻenau hanga fakamāʻopoʻopo e ngaahi fakatokangaʻi e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe Sīsū, pea nau hanga leva ʻo hiki. Ko ʻenau hiki ko ia, Solo, naʻa nau hiki ia ʻi he lea fakaʻAlamea. Pea ʻikai ngata ʻi heʻenau hiki he lea fakaʻAlamea, ka naʻa nau ngāueʻaki ko hono tohi ʻi he ngaahi kiliʻi manu. ʻO hoko leva ia ʻo nau, ko ha foʻi fakamatala, pe fakahisitōlia, ke fakamāʻopoʻopo, he ʻoku nau ʻilo ʻe ʻi ai e taimi ʻe mole ai mei heʻenau manatu ʻa e ngaahi lea, mo e ngaahi malanga, mo e ngaahi ngāue, mo e ngaahi fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū. Pea ko e kamataʻanga eni ʻeta tolo, ʻeta ʻunuʻunu mai, ke aʻu mai ke maama ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko e fuakava foʻou. Naʻa nau toki kamata ʻenau tolia hiki mo tātānaki mo fakamāʻopoʻopo ʻi he kiliʻi manu ʻa e ngaahi malanga mo e ngāue fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū, kimui ʻaupito ʻaupito pē ia ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa Sīsū. Fakamoʻoniʻi ia heni, Solo. Ko e taimi ko ē ʻoku nau hanga ai ʻo fokotuʻutuʻu ki he taimi, fehālaaki lahi ʻaupito ia. Ko hono ʻuhinga foki, he naʻe ʻikai ko ha foʻi fakakaukau naʻe haʻu pē he taimi tonu mo hono kuonga totonu. Ka nau toki hanga ʻe nautolu ʻo fakamāʻopoʻopo kimui, pea ʻoku hanga he taimi, nau fiu nautolu ʻo feingaʻi ke seti, ke palanisi ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻo fakatatau ki he anga fakafonua ʻa e kakai Siu, pea mo e anga e tukuʻau ʻenau ngaahi kātoanga fakafonua, mo ʻenau ngaahi tui fakalotu mo e ʻū meʻa ko ia. Haʻu ia ko ē ki he taimi tō kehekehe ʻaupito ia. Sai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kiʻi lave ai ki ai, koeʻuhi ʻoku toki hanga he taimi te ta toki aʻu ki ai ʻamui. Ko e taimi ko ē te ta aʻu mai ai ki he taimi ʻe maama lelei leva mei ai. He naʻe ʻi ai e tohi ia, hangē ko e tohi ʻa Sēmisi. Naʻe ʻuluaki faʻu e tohi ia ʻa Sēmisi ʻi he kosipeli sio fakataha. ʻA ia ko Mātiu, Maʻake, Luke. Ko e kosipeli sio fakataha ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻa e foʻi lea sio fakataha, ko ʻenau ngaahi fakamatala. Naʻe focus kātoa pē ia ki he foʻi ngāue, mo e misiona, mo e fakakosipeli naʻe fai ʻe Sīsū. Sai, ka ta foki ai ʻe Solo, ki he ʻuhinga ʻo e kosipeli. ʻA ia ko ʻeta kamata eni ia meia Mātiu, ko e kamataʻanga ia e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻe Mātiu ko Kalaisi ko e Tuʻi. Ko e fakamatala ʻa Mātiu. ʻOku ne hanga fakamamafaʻi ʻi he hisitōlia, ko Sīsū ko e Tuʻi, ko e hako ʻi tuʻi, naʻe tupu mai pē mei heʻene fanga kui ko e Tuʻi, ʻo aʻu mai pē ʻo pekia, ʻi heʻene funga pē ʻene tuʻi, pea aʻu ki heʻene toetuʻu, ko e Tuʻi, pea hiki hake ki hēvani, ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ko e maʻu kakato ia hono tuʻunga tuʻi. ʻI he kuonga kotoa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo e tohi Mātiu ko Kalaisi ko e Tuʻi. ʻOku ʻi ai e ongo foʻi meʻa ʻe ua ʻoku te ta fakamāʻopoʻopo lele pē mo fakamāʻopoʻopo he kosipeli, ko hono ʻuhinga, ko e ʻuluaki ko e ngaahi mana ʻoku hā he tohi Mātiu. Kātoa mei he vahe ʻuluaki ki he vahe fakaʻosi Mātiu, feʻunga mo e foʻi mana ʻe 21. ʻOku talanoa ki ai ʻa Mātiu ʻi he kosipeli. Pea mo e talanoa fakatātā, ʻa ia ʻoku kehekehe ʻa e mana, pea mo ʻene talanoa fakatātā, pe ko e ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e palapolo, ko e talanoa fakatātā ʻi ʻo ha meʻa ke ʻomai e ʻuhinga, ke maama ai ʻene fakamatala mo ʻene malanga. ʻA ia ko e foʻi talanoa fakatātā ʻi he tohi Mātiu feʻunga kātoa kātoa, mei he vahe ʻuluaki ki he ʻosi e vahe fakaʻosi e tohi Mātiu, feʻunga mo e foʻi talanoa fakatātā ʻe 15. Mana ʻe 21, foʻi talanoa fakatātā ʻe 15. ʻA ia ko Mātiu ia, Maʻake, ko e ʻuhinga ʻe Maʻake ko Kalaisi ko e sevāniti. Talanoa pē ʻa Maʻake ia, he ʻulungaanga fakasevāniti ʻo Sīsū. Pea fakapapauʻi pē ʻe Maʻake ia, naʻe hoko mai pē ʻa Kalaisi ia, ko e sevāniti. Pea ʻikai ngata ai, ʻi heʻene hoko mai ko ia ko e sevāniti. Feʻunga pea mo e foʻi mana ʻe 19 ʻi he tohi Maʻake, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe fakaʻosi. Foʻi mana ʻe 19 ʻa Sīsū ai. Talanoa fakatātā ʻe fā, naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi he tohi Maʻake fakakātoa. ʻI he tohi Luke, ko e ʻuhinga ʻe Luke ko Kalaisi ko e tangata. Talanoa pē ʻa Luke ia, manatuʻi ko Luke ko e Senitaile ia. Pea ʻikai ngata he Senitaile ʻa Luke, ka ko Luke naʻa ne toe fai mo e konga e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, naʻe faʻu ia ʻe Luke. Kapau te ta ke fakatokangaʻi hifo, ʻi he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ʻoku kamata pē, ʻe ava pē ʻene tohi mo ʻene pehē, ʻe Tiofilusi. ʻA ia ko e ʻuhinga ki he tangataʻeiki, naʻe ʻuhinga ki ai ʻene faitohi. Pea ko Luke ia, talanoa Luke he ʻulungaanga fakaetangata ʻo Sīsū. Mālie tau. Mālie, mālie. Mālie ʻaupito koeʻuhi, hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e tangata kakato ʻa Sīsū. Naʻa ne maʻu e ngaahi mafai kotoa pē ʻo e ʻulungaanga ʻo e tangata. Naʻa ne mamahi, naʻa ne puputuʻu, naʻa ne aʻu ki he ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e kakano. Pea naʻa ne fiekaia, naʻa ne fiemohea. Ka koeʻuhi ko e misiona naʻa ne hoko mai mo ia, naʻa ne feinga ke fakakakato ʻene ngaahi misiona. ʻA ia ʻoku talanoa Luke, he ʻulungaanga fakaetangata kotoa pē ʻo Sīsū. Kapau te ke fanongo ha malanga ʻoku talanoa tala mai, ko e tau veesi malanga ko e kōsipeli ʻa Luke. ʻE fakatokangaʻi leva, heʻikai toe talanoa ia ʻi he tafaʻaki fakaʻotua ʻo Sīsū. ʻE talanoa ʻa Luke ia he hono ʻulungaanga fakaetangata. Ko e foʻi mana ʻe ua noa mei he tohi Luke kātoa kātoa. Feʻunga mo e foʻi mana ʻe ua noa ʻa Sīsū ai. Pea ʻikai ngata ai, ko e talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū he tohi Luke, ʻoku hiki ʻe Luke, feʻunga mo e foʻi talanoa fakatātā ʻe 19. Mana ʻe ua noa, talanoa fakatātā ʻe 19. ʻA ia ko e ʻosi ia ʻa e kōsipeli sio fakataha. ʻE Solo. ʻOku kau atu ki ai pea mo Sione. Ka ko Sione ʻoku kehe ia. Ko Sione ʻoku ava pē ʻene tohi ʻana mo ʻene fakamatala ʻana, ʻoku ne hanga ia ʻo fakamatalaʻi ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Talanoa ʻOtua ʻataʻatā pē ʻa Sione ia. Talanoa pē ia ko e Mīsaia, talanoa pē ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, talanoa pē ia ko e ʻOtua, ʻOtua kakato ʻa Sīsū, talanoa pē ʻa Sione ia, naʻe ʻi he kamataʻanga pē ia ʻi he fakatupu ʻo māmani. Ko e folofola ko ē ke maama mai, ko Kalaisi ia. Ko Kalaisi ko ia, ko ia ʻoku hoko mai ʻo tangata ʻi he lau ʻa Luke. Pea ko ia ʻoku hoko mai ko e sevāniti ʻia Maʻake, pea ko ia ʻoku hoko ko e tuʻi ʻo langi, ʻo māmani, ʻo lolofonua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai tohi Mātiu. Pea ko ē ʻi he fakaʻosi ʻe tohi, ʻa e kōsipeli ʻa Sione, talatalanoa pē ia ʻia Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea talanoa ʻOtua pē ʻa Sione ia. Ko e kakato ia ʻe foʻi fā, kamataʻanga ʻi he Fuakava Foʻou. Mātiu, Maʻake, Luke, Sione. Talanoa Mātiu, ko Kalaisi ko e tuʻi. Talanoa Maʻake, ko Kalaisi ko e sevāniti. Falengamamahi. Talanoa Luke, ko Kalaisi ko e tangata kakato. Talanoa Sione, ko Kalaisi ko e ʻAlo moʻoni ia ʻo e ʻOtua, pea ko e ʻOtua kakato ʻa Sīsū. Feʻunga ʻa e tohi Sione, mo e foʻi mana ʻe valu. Pea ko e foʻi talanoa fakatātā ʻi he tohi kōsipeli ʻa Sione, feʻunga mo e foʻi talanoa fakatātā ʻe ua. Ko e kātokātoa ia ʻa e meʻa ʻoku ui ʻe he Fuakava Foʻou, ko e kōsipeli sio fakataha. ʻE Solo. Mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito ʻa e fakamatala faifekau pea ʻoku ou tui ko e taha ko hono vahevahe ko eni ʻa e ʻū kōsipeli ko eni. ʻOku ou tui ʻe ʻaonga lahi ʻaupito eni ki he kinautolu ʻoku lau e Tohi Tapu pea mo teuteu ha malanga. Ko e ngaahi ʻoku ke toe hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa kapau ʻoku nau fiemaʻu ke nau talanoa, ʻi he puka fē, ʻa e faʻahinga tafaʻaki ʻoku nau loto ke nau talanoa ai ʻia Sīsū Kalaisi, pe ʻoku nau talanoa he ko e tuʻi, pe ʻoku nau talanoa ko ha sevāniti, hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, pe ʻoku nau talanoa ko ha, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua te nau faingofua ʻenau tohi. ʻA ia faifekau ko e ʻuhinga eni, naʻe ui ai ʻa Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, ko e fā ʻi he kōsipeli, pe ko e kōsipeli, ʻa eni ko ē naʻa ke fakalea ʻaki ko hono ʻuhinga pē ko e ngaahi naʻa nau nofo taha pē nautolu ʻo tohi pē mo talanoa ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia Solo. Ko ia. He koeʻuhi, he ko e taimi ko ē naʻa nau maʻu ai foʻi fakakaukau ke fakamāʻopoʻopo ʻa e hisitōlia ʻo Sīsū, he ʻoku makehe ange ʻene faiako. Haʻu ia ʻo fakalele puleʻanga Siu ia ʻaki e lao. Lao ʻa Mōsese. Pea naʻe meimei ko e ʻotua ia kau Siu, ko ʻenau ʻotua, ko ʻene aʻu pē ʻenau vete lao kia Mōsese, ko e leveleva ia. Hū mai ko ē ʻa Sīsū. ʻOku sense foʻi, ʻa e foʻi mastermind ia, pe ʻoku sense foʻi meʻa ia. ʻO ngā ʻenau tolu ia, ʻoku fakamatala ni e tangata ia, ko e ʻilo pau. Fakamatala ni e tangata, ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ia ko e ʻa e lao. ʻA ia ko e foʻi meʻa naʻe puli he kau Siu. Nofo nautolu he sino Mōsese. Kae haʻu ʻa Sīsū ia ʻo fakamahino, ko ʻeku lao. Ko au naʻe foaki lao kia Mōsese. Foʻi meʻa ia naʻe ongoʻi he kau Siu. Ko e tokotaha ni ke fakapoongi he vave taha. He tā ko e tokotaha ia ko eni, pea nau toki hanga kumi ha ngaahi ʻuhinga, ke nau hanga fai mo fakapoongi ʻa Sīsū. Telia naʻa mafuli e kau Siu, pea mo māmani kātoa ki he tokāteline ʻa Sīsū, ka ko ʻetau toki fakamoʻoni, moʻoni pē ko e ʻOtua pē ʻa Sīsū. Tā ko e ʻuhinga foki ʻeta lave ki ai, koeʻuhi ko e kōsipeli sio fakataha, nau sio kātoa, Mātiu, Maʻake, Luke, takitaha e kaveinga, pe ko e sūpiesi, pe ko e sūpiesi ʻenau fakamatala. Fakamatala Mātiu ki he tuʻi, fakamatala Maʻake ia ki he sevāniti, fakamatala ʻa Luke ia ki he tangata, pea fakamatala Sione ia ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, kātoa, kātoa e foʻi fā sio fakataha ko eni. Puke kātoa ia he natula ʻo e ʻOtua. He tā ko Sīsū ia ko e ʻOtua. Kapau ko e fulihi mai ia kia Sione mo Tēvita mo Paula, ʻe mahino pē ʻe tō mei he malaʻe ko ē, te ne maʻu e malaʻe ko ē. ʻE tō mei he malaʻe ko ē, te ne maʻu e malaʻe ko ē. Haʻu kātoa ʻenau ngaahi fakamatala faʻo kotoa ia ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ko ia pē Solo. Mālie ʻaupito. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia, pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke ne fakafofongaʻi mai ʻa e konga ʻuluaki ko ia, mo e konga ua ʻeta polokalama. Ka ʻoku ou tui kapau ʻoku ʻi ai haʻo toe tānaki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻi he konga Fuakava Foʻou, ʻe lava pē ke ke toe tānaki mai fakaʻosi ki ai, kau kiʻi hiki muʻa ki he tafaʻaki hono tolu, ki he konga hono tolu. Mālō Solo. Ko e konga pē ʻoku ou fakaʻamu ke ta toe leleʻi atu pea mei he kosipeli, Fuakava Foʻou. Te ta hoko atu pē ʻia nautolu pē. ʻIa Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. ʻE Solo, ko e meʻa mālie eni. Ko ia. Fakamatala e kosipeli ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia. Ka te ta ala taua ki he Fuakava Motuʻa, ʻo toʻo mai hono ngaahi fakamoʻoni ke fakapalanisi ʻaki e fakamatala ko ē ʻa e Fuakava Foʻou. Ko ia. Ko hono ʻuhinga eni Solo. ʻOku ʻi ai ʻa e kakai kau Kalisitiane tokolahi, pea tapu ange mo e kau tui ʻOtua, pea tapu ange mo e kau Kalisitiane, pea tapu ange mo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e fakamatala ʻoku ou fai, ko hono ʻuhinga ke taaʻi ha tokāteline, he ko e misiteli taʻemalava ia ke vete. Kae tuku muʻa ke u fakamatala pē ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻatamai fakaetangata. Ko ia. ʻOku tau fakaʻapaʻapaʻi e tui ʻa e ngaahi siasi. ʻOku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tokāteline ʻo e ngaahi siasi, mo ʻenau konisitūtone, pea mo ʻenau lao. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi kuo ʻosi ʻa Mātiu, ʻa e kosipeli sio fakataha Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, heʻeta hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa hono ʻuhinga, mo hono kaveinga, mo e tefitoʻi ngāue ʻi he mana, pea mo e talanoa fakatātā. ʻE Solo, ko e tala eni ki he Fuakava Motuʻa ʻo toʻo mai ʻa hono ngaahi potu tohi, naʻe makatuʻunga ai, naʻe ʻosi tala pē ia he kau palōfita. Ko ia. Ka ke sio ki he mālie. Ko ʻeta fakamatala ko eni ko e kosipeli ʻi he Fuakava Foʻou, ʻikai ko ia? Ko ia. Ka ko eni ia kuo ta foki taua ki he Fuakava Motuʻa, ʻo toʻo mai Fuakava Motuʻa, ke ne hanga fakapapauʻi mai he Fuakava Motuʻa, ko e meʻa kotoa ʻoku fakamatala he Fuakava Foʻou, naʻe ʻosi maʻu pē ia he kau palōfita. Ko e ʻuhinga ia Solo, ʻoku tui ai e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga e Fuakava Motuʻa. Ka ko e hoko mai ʻa e Fuakava Foʻou, ke ne fakakakato ʻa e palōfisai, mo e kikite, pea mo e vīsone, mei he Fuakava Motuʻa. Fakatokangaʻi ʻeta kaveinga ko e maʻu fakahā. Ko ia. Mo e vīsone. Ko e taimi eni ʻoku tala ai ki he Fuakava Motuʻa, ke fakahoa ia ki he ngaahi vīsone ʻo hono fakahoko ki he Fuakava Foʻou. Pea ʻe toki mahino ai ʻa e moʻoni ʻo e lotu, kuo pau ke tau maʻu fakahā. Kapau ʻe ʻikai ke tau maʻu ha fakahā mei he Laumālie, ʻoku ʻikai ke tau maʻu e maama fakaʻotua. Fakatokangaʻi eni Solo kau hanga ʻo kamata. Ko ia. Ko e kosipeli sio fakataha ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku tatau ʻene fakamatala pea mo e ngāue, pea mo e moʻui, mo e ʻulungaanga ʻo Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia pē foki ʻoku pehē ai he kosipeli, ko e kosipeli sio fakataha. Ko e tatau ʻene ngāue, mo ʻene kosipeli, pea mo ʻene kaveinga ngāue, mo hono ʻulungaanga, pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kosipeli. Sai. ʻOku ʻi ai e meʻa ko ē, ko Mātiu. Naʻa ta ʻosi lave ki he ʻuhinga ʻo Mātiu. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e foʻi fakamoʻoni Solo. ʻOku ʻikai ke ta toʻo fuakava, toʻo ʻetau ʻaho potu tohi mei he fuakava foʻou. Ko hono ʻuhinga he ta lolotonga lele ʻetau fuakava foʻou. Ka te ta toho mai e ngaahi kaveinga, ʻa e ngaahi fakamoʻoni mei he fuakava motuʻa. Sai. Mātiu. ʻOku fakamoʻoniʻi ko e tuʻi ʻa Mātiu ʻia Sakalaia vahe 9 veesi 9. Te u lau atu. Sakalaia vahe 9 veesi 9. Tomeʻe ke lahi taʻahine ʻo Saione. Hiki mavava taʻahine ʻo Selusalema. Ko ena ho tuʻi, ko e tuʻi ena ko ena ta talanoa ki ai ʻia Mātiu. Ko ena ho tuʻi, ʻoku meʻa mai kiate koe, ko e faitotonu ia, mo e fakamoʻui foki. Ko e ʻEiki faʻa kātaki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi. Sakalaia, vahe 9, veesi 9. Fuakava motuʻa ia, talanoa e palōfita ia, ʻi hono kuonga ʻa Sakalaia. Talanoa Sakalaia ia ki he fuakava foʻou, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū, ko ia ho tuʻi. Ko hono ua, ko e ʻuhinga ʻo e Maʻake ʻa ena ta lave ki ai, ko Kalaisi ko e sevāniti. Fakatokangaʻi ange, ʻAisea vahe 42 veesi 1, fuakava motuʻa ia. Vakai, ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke, ʻa ʻeku pele, ʻa ia ʻoku ou hōifua ai ʻeku moʻui, te u ʻai hoku laumālie kiate ia, te ne fakahoko ki he Senitaile ʻa e fakamaau mo e fakamoʻui. Fakatokangaʻi ange Solo, hanga ʻe Maʻake ʻo fakamahino ʻi he tohi fuakava motuʻa ʻAisea, vahe 42 veesi 1, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ko e sevāniti, ko e pele ʻa e ʻOtua, ke ne pukepuke ʻa e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua maʻa māmani mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko Luke, ko e ʻuhinga ʻo Luke naʻa ta talanoa ki ai, ko Luke foki ko Kalaisi ko e tangata. Talanoa ki he tangata kakato ʻa Kalaisi, ʻa Luke. ʻOku hā ia ʻia Sakalaia vahe 6 veesi 12. Fakatokangaʻi ange ko Sakalaia ko e palōfita ia kimui ʻo e fuakava motuʻa. ʻOsi leaʻaki ia ʻe ia. Ko Sīsū ko e tangata. Pea ke lea kiate ia ʻo pehē, ko e folofola ena ʻa Sihova Sāpaoti. Ko ena ʻa e tokotaha ʻoku ui ko e huli. Pea te ne huli hake mei hono kelekele. Pea te ne huli hake mei he kelekele, pea te ne langa hake ʻa e temipale ʻo Sihova. ʻUhinga hena ʻa e huli, ko e ʻuhinga ia ki hono tupu mai he hako ʻo Tēvita. Ko e huli ia ʻo e tangata. Ke fakatokangaʻi Solo. Ko e huli ia mei he hako ʻo e tangata. ʻA ia ko ʻene kui ʻa Tēvita. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e huli mei he loto fale ʻo e tangata kakato ko Tēvita ko e tuʻi ʻo ʻIsileli, ʻe hoko mai ko ia. Pea hoko leva e kelekele ko ia. Ke ne hanga ʻo langa ai e temipale ʻo Sihova. ʻA eni kuo hoko ʻa ʻIsileli, ko e taungalea ia e lotu fakakalisitiane, mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani kātoa. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia pea meia Luke, ko e tangata kakato ʻa Sīsū, Sakalaia vahe 6 veesi 12. Pea ʻi he kosipeli fakaʻosi, tohi ʻa Sione, ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku maʻu hono tohi fakamoʻoni mei ʻAisea vahe 40 veesi 10. ʻAisea 40:10. ʻOku fakamatala ʻe Sione ko Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Vakai, ʻe hāʻele mai ʻa ʻAtonai Sihova ko e mafi, pea ʻe puke hono hau ʻe hono nima ʻoʻona, ʻo haʻu mo ia hono totongi, pea ʻe haʻu mo ia hono totongi, pea ʻe taʻimuʻa ʻa e fua ʻo ʻene ngāue. Ko e fua eni ʻo ʻene ngāue, ʻoku kei totolo ʻo tafe ki he puleʻanga kotoa pē ʻi māmani, kae ʻoua kuo kapu ʻa māmani ʻi he fua ʻo e ngāue naʻa ne fai he kolosi. Ko ʻene pekia maʻau, kae fai hota vete ange. Ka ne maʻu ʻe ia ʻa e totongi huhuʻi ʻo ʻeta angahala, ʻo ne ʻave ia ʻi heʻene pekia ʻo fufū ʻi faʻitoka, kae hū mai ia mo hono ʻOtua moʻoni ke ta ʻinasi ai ʻa e kau Kalisitiane. Ko e kātoa kātoa ia vete mei he Fuakava Motuʻa, ʻa e Kosipeli Sio Fakataha, pea mei he kamataʻanga ʻo e Fuakava Foʻou, talanoa kātoa ʻa Sakalaia, palōfita ko ʻAisea, Sakalaia pea mo ʻAisea. Naʻa nau fakamatala kātoa kātoa ki he ngaahi palōfisai mo e vīsone mo e maʻu fakahā naʻe hoko mai ʻo moʻoni ʻi he Fuakava Foʻou. Solo, kau fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku maama lelei ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, tautautefito ki he talanoa ko eni kuo ke fakahoko ki he Kosipeli Sio Fakataha, ʻa ia Mātiu, Maʻake, Luke, Sione. Pea mo e ngaahi tohi ko eni kuo ke toe hanga ʻo fakafehoanaki mai, pea mei he Fuakava Motuʻa, ke ne fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi Kosipeli ʻe fā ko eni kuo ke talanoa ki ai. Pea ʻoku amazing ʻaupito ʻete fakakaukau atu ki he Tohi Tapu, ʻene loloto, pea mo ʻene lahi ko ia ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakaʻilo ki ai ʻa kimautolu, ʻa e kakai, ʻi he talanoa ko eni kuo ke fai, Faifekau. ʻOku ou vakai pē ki heʻeta taimi, ko e ʻuhinga ʻoku ou tui mahalo ki heʻeta taimi, mahalo pē naʻa toki lava ʻi he uike kahaʻu. ʻOku ʻi ai ʻa e fakakaukau ke u hanga ʻo ʻoatu ha fanga kiʻi fakakaukau ki he ngaahi tafaʻaki ko eni ʻo e ngaahi meʻa fakapolitikale ʻoku hoko ʻi Tonga. Ko ʻeku faʻa fiemaʻu pē faʻa ko ia ke ʻomai haʻo fakakaukau mei he folofola, ko e hā e vakai ʻa e folofola ki he ʻū ʻīsiu ko ia ʻoku hoko ko ē ʻi Tonga. Ka ʻoku ou tui mahalo, Faifekau, te ta toki ʻalu ki ai haʻata faingamālie ʻi he uike kahaʻu, ka ta hoko ki heʻeta fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga mo ʻeta fakamāʻopoʻopo ke lava mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito, Solo, koeʻuhi ka ta foki ke fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama he kiʻi taimi ko eni ʻoku toe. Pea ko ʻeta hoko atu pē eni ʻi he hisitōlia ko ia, ʻa ia naʻe kamata ai e tuʻu kehekehe ʻa e fonua, pea kamata ai ʻa e tauʻaki ia ake mai e fuʻu peau ko ia ʻo e fakatanga lotu ʻi he kamataʻanga ʻo e hisitōlia ʻo e puleʻanga Tonga. Pea naʻa ta ngata foki ʻi he ngaahi talaloto fakalotolahi ʻa e kau tui. Naʻa nau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, ka naʻe mahino naʻe ʻikai mapelu ʻenau tui, koeʻuhi ko ha koloa fakaemāmani, pe ko ha mafai fakaemāmani, pe ko ha ngaahi poto fakaetangata, pe ko ha koloa. Ka naʻe ʻasi hake ai ʻa e kau māʻoniʻoni ko eni, ʻa ia naʻa tau lave ki ai heʻenau ngaahi talaloto. Ko ʻeta hoko atu eni mei ai ʻi he ʻaho ni, Solo, ʻa ia ko e faingamālie naʻe tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ki he Palēmia, Misa Peika, ko e māhina pē ʻe tolu ke fakamāʻopoʻopo ai e kakai e fonua ke nau foki ki hono siasi. Pea ko e finangalo pē ia ʻo ʻEne ʻAfio, ʻoku ne fiemaʻu ke siasi tauʻatāina hono fonua pea mo hono kakai. Naʻe makatuʻunga eni, pea mei he tuʻu ʻi he tafaʻaki ʻo ʻEne ʻAfio ʻa Misa Peika. ʻo ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke nau tui tatau ai pea mo e foʻi kau misinale ko ia kuo nau movete ʻo kamata e fakamaama e fonua ʻi Tonga. Pea naʻe hoko leva ʻa e foʻi fakakaukau ko ia ʻo houhau ai ʻa ʻEne ʻAfio. Tala leva ʻe ʻEne ʻAfio, māhina pē tolu, ʻa ia ko Maʻasi, manatuʻi naʻe pekia ai ʻa Tevita ʻUnga, pea ko e hili eni e meʻa fakaʻeiki ko ia naʻe fai ʻi Nomuka. ʻA ia naʻe ʻi Haʻapai ʻo e palēmia kuo pekia, pea fakanofo foki ʻa palēmia ʻa Misa Peika ko e palēmia ʻo e fonua. Pea naʻe tuʻutuʻuni he tuʻi ʻa Misa Peika ke ʻalu pea mo ʻene tohi ʻo tānaki e kau ngāue fakapuleʻanga pea mo e kau houʻeiki lalahi ʻo e fonua ʻo Tongatapu. Naʻa ta lave foki e polokalama ʻi he uike ʻosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe fuʻu veipā fēfē ia mo e fakafepaki ʻi Vavaʻu pea mo Haʻapai. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻoatu ai ʻa Misa Peika ia ki ʻo ui ʻaki e fono ke tala mo fakahā mo lau e tohi ʻa ʻEne ʻAfio ki he houʻeiki lalahi ʻo Tongatapu, fakataha pea mo e kau maʻu mafai mo e kau ngāue fakapuleʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e fuʻu taʻefiemālie lahi ʻi he kau houʻeiki lalahi ʻo e fonua ʻi Tongatapu. Pea ko ʻeta hoko atu ʻi he ʻaho ni, lolotonga ko eni ʻoku lolotonga puleako ʻi he Kolisi ko Tupou ʻa e faifekau ko ia ko Tevita Tonga Mohenoa. Ko ia naʻe hoko e puleako ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea naʻa ne fakaʻamu foki ke, naʻe ʻalu atu ko eni ko ē ʻa Misa Peika ui ʻa e tohi ʻo fai fono, naʻe ʻikai ke loko tali lelei e kau houʻeiki. Naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo fuʻu tali lelei. Naʻe toe fakahoko mai ki ʻEne ʻAfio pea naʻe tuku folau atu, ʻalu atu ʻa e tuʻi ʻo fehangahangai mo e kau taʻefiemālie. Pea naʻa na talanoa hangatonu pē mata ki he mata ʻa ʻEne ʻAfio pea mo Tevita Tonga Mohenoa. Pea ko e lea ko ē ʻa e tuʻi kia Tevita Tonga Mohenoa, ʻoku ou fiemaʻu koe ke tafoki mai ʻi hoku siasi foʻou, ʻa e Siasi Tauʻatāina. Ko e foʻi ʻoange hangatonu pē ia ʻe he tuʻi kia Tevita Tonga Mohenoa, ʻa ʻene fakaʻamu ke tafoki ange ʻo poupouʻi ʻa e tuʻi mo hono Siasi Tauʻatāina foʻou. Ko e meʻa mālie Solo, ʻoku kei ongo mai pē he ʻoku aʻu ki he ʻaho ni, pea vanavanaiki mai ʻa e tali ʻa e helo ko eni ʻi he tuʻi, ʻa e toʻa ko eni ʻi he tuʻi, ka ko Faifekau Tevita Tonga Mohenoa. Naʻa ne lea hangatonu pē ki he tuʻi ʻo ne fakamālō ki ai, ʻe Hoʻo ʻAfio, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo tokaʻi. ʻOku ou fakamālō atu hoʻo tokaʻi kuo fai kiate au. Ka koeʻuhi ko ʻeku kole ki Hoʻo ʻAfio, tuku pē muʻa au ke u nofo pē he siasi ʻoku ou ʻofa ai. Tuku pē au ke u nofo pē he siasi ʻoku ou ʻofa ai. He ko e siasi ia naʻa ku ʻuluaki maʻu ai e maama. ʻUhinga ia ʻa e faifekau ki he Siasi Uēsiliana. Tuku pē au ke u nofo pē he Siasi Uēsiliana. He ko e siasi ia naʻa ku maʻu ai ʻa hoku fakamoʻui. Ko e siasi ia naʻa ku ʻilo ai ʻa hoku fakamoʻui. Pea naʻe ʻikai ke fiemālie e tuʻi Solo ki he tali ko eni naʻe fai ʻe Tevita Tonga Mohenoa. Kae kehe, naʻe toki lea e tuʻi ki he tokoua e tamai ʻa Tevita Tonga Mohenoa. Feingaʻi ke ke fakalotoʻi ʻa Tevita Tonga Mohenoa ke foki mai ki hoku siasi. Pea tuku folau ia ki Haʻapai, kae hoko atu ʻa e feinga ʻa e tokoua ʻa e tamai ʻa Tevita Tonga Mohenoa ke fakalotoʻi ʻa Tevita ke tafoki ʻo tali ʻa e siasi ko eni tauʻatāina. ʻI he feinga atu ko ia naʻe pehē ʻe Solo, ʻikai, heʻikai te u tafoki ki he siasi foʻou. ʻOku ou ʻofa ange pē au he Siasi Uēsiliana. Ko e Siasi Uēsiliana naʻa ne ʻomai ʻa e kosipeli, heʻikai te u liʻaki e Siasi Uēsiliana. Naʻe toe fehuʻi atu ʻe he tokoua ʻa e tamai ʻa Tevita Tonga Mohenoa, naʻa ke ʻikai ki he tuʻi ʻa hoʻo tali? Pea tali ange ʻe Tevita, ʻio, naʻa ku ʻikai ki he tuʻi. Pea atu leva e tokoua ʻa e tamai ʻa e faifekau, Tevita Tonga Mohenoa, ʻe fēfē kapau ʻe fanaʻi koe, pe tautau koe? Ko e tali eni ʻa Tevita, ʻe lelei pē ia, he kuo u mateuteu au ki ai. Kapau ʻe finangalo e tuʻi ke u mate, kuo u ʻosi maau au ki he mate maʻa hoku ʻEiki mo hoku siasi. Naʻe toe pehē atu e tokoua ʻa e tamai ʻa Tevita, ka ʻoatu ha tuʻunga lelei maʻau ʻi he Siasi Tauʻatāina, te ke hoko ko e faifekau sea, pe ko ha vāhenga lelei, mo e meʻa kotoa pē ʻoku lelei. Naʻe toki tali mai ʻe he faifekau ni, ʻoku ou manako pē he vāhenga lahi, mo e ngaahi meʻa lelei, ka ʻi he founga pē ʻoku totonu. Mālie Solo, ē? Kui. Mālie. ʻOku ou fiemaʻu pē ʻa e vāhenga lelei, ʻoku ou fiemaʻu pē, pea mo e ngaahi lelei kotoa pē, ka ʻoku ou fiemaʻu pē ʻi he founga ʻoku totonu. Pea toki pehē ʻe he faifekau, ka te u fiemālie pē ke u mate ʻi haʻaku fai ha meʻa ʻoku hala ke houhau ai ʻa e ʻOtua ʻo langi. Solo, ko e fuʻu aʻusia ko eni, loloto ko eni, he ko e fehangahangai mo e fuʻu mafai fakaleveleva ʻo e tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Naʻa ne kei tala pē, naʻa ne kei fakamoʻoni pē maʻa hono ʻOtua. Naʻe ʻikai ke hoko ʻene fehangahangai pea mo hono tuʻi, ko ha meʻa ia ke toe afe ai ʻene manavahē ki hono ʻOtua. ʻE Solo, ko e fakaʻosi ia ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOku masiva e fonua, ʻa e puleʻanga, ʻa e Fale Alea, ʻa e kakai ʻo e fonua, ha kau tui faka-ʻĒpalahame, ʻi hotau kuonga mo hotau toʻu tangata. ʻIkai ʻaupito ke ʻi ai ha kakai te nau tuʻu ʻi he tui fakaʻotua ke nau ikuna ʻa e faingataʻa. ʻO hangē ko e kau māʻoniʻoni ko eni ʻo e ngaahi fāmili kuo hakohako mei ai e lotu fakakalisitiane, ʻa Kelepi ʻOtu Houma, ʻa Latu Kefu, ʻa Vaea, ʻa Tevita Tonga Mohenoa, pea moʻoni leva e lau e himi ʻa Molitoni: ʻOi, he fai fuoloa, tā ko e mate ne pau, puli ʻa e kaveinga kotoa, kau matatali, te nau aʻusi fonua. Fakaʻamu ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, ha kau tui faka-ʻĒpalahame ke nau tuʻu maʻu ʻo pukepuke ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi he fonua ʻo Tupou, ʻo houʻeiki, nōpele, Fale Alea pea mo e fakamaauʻanga, mo e ngaahi kakai ʻo e fonua. Solo, mahalo ko e kātoa ia ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Ka u fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama fakaʻofoʻofa ko ia, ʻa e Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Ta toki hoko atu ʻi he polokalama tatau pē ʻi he uike kahaʻu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ko ia ʻaho ni, toe fakaafeʻi pē kimoutolu ke mou kau mai ki heʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.